Kwei kaskina, ni micta mireriten e atisokatikok ka ki pe icimatcaian. Ka ickwa nakickawakik Mi'kmaq kitci arimotamak nihe ka tetipawactak, nete tca aci ni ici matcapirin Manawanik. Naha ni witcewaw ka witci otamirowak Emmanuel. Nihe tca kotak ka kicteritaman kekocic pisimw ka apatcihakaniwitc kitci otci wactenamatisonaniwok. Miro towatcikok, Sabrina. E kiskeritamotarinaniwok Atikamekw Nehirowisiwok. E ici kiskeritakositcik acitc otarimwewiniwaw. Wetciparik otirowisiwiniwaw acitc otarimwewiniwaw. E ici kiskerimakaniwitcik aniki Nehirowisiwok, icinikatakaniwok Atikamekw. Ote wirawaw icinikatisowok Atikamekw Nehirowisiw. Kekotc Nehirowisiwok e mitcetitcik. Nihe nehiromowin atikamekw arimwewin. Ekoni kirowe ka arimwaniwok e nehirowiskak ote Kepek. Opitciwonok ni apitc 2011, 97,7 % irikik itewok e arimwetcik onehiromowiniwaw omikiwamiwak. Minawatc nete Manawanik 97,1 % arimwewok, nete tca Wemotacik 97, 5 % arimwewok onehiromowiniwaw. Aski. Ekote ecinikatakik wirawaw otaskiwaw Nitaskinan. Nicto otenawisiwok ote Kepek askik: Opitciwan, Manawan acitc Wemotaci. Otenawa. Manawan irikik e tacinaniwok 3011 Atikamekw, petak neta ka taciketcik 2544. Minawatc 467 neta nama tacikewok, otenak wiec aitacikewok. Opitciwan irikik e tacinaniwok 3092 Atikamekw, petak neta ka taciketcik 2483. Minawatc 609 nama neta tacikewok, kotak otenak wiec aitacikewok. Wemotaci tacinaniwok 2017 Atikamekw, petak neta ka taciketcik 1502. 515 nama neta tacikewok, kotak otenak wiec aitacikewok. Pehonowikamikok Metaperotin. New kicikaw, ocki patiskicin otatakon pisimw. Aci matcapirinaniwon. Wow, Sabrina, micta osam mirwacin cip ka ki aonisiekw. Ehe, nihe meka ka ki nakickenano micta otapan nete micta meskanak. Nama ki otci mireritamok aniki IDDPNQL aka kitci ekwamisiekw. Papostaso, aci ki ka matcapirinano Manawanik. Kek piskata. Sabrina, kekwan tca ka nta wapatamokw nete Manawanik? Ki ka witamatin, kekatc ni sekisicin, osam meka pekwak tepirak ki ka nakickawanano Patrick Moar. Naha ka mitatc Tourisme Manawan. Nete ki ka icanano ka ici takok Matakan, kitci ki wapatamokw anihi ka apatak kitci wactenamatisonaniwok, panneaux solaires ka icinikatcikatek. Minawatc tca ki ka pe kiwanano pawaw kitci peciwok, Mari kicikake. Nama tca ni kiskeriten tan ke tacitcik ke ki nakickakoiokw. Nama kaie ni kiskeriten ke totamokw. Aka wacirerita, Sabrina. Ni kiskeriten kitci miroparik, mitowi nete Listuguj. Ehe. Tapwe nete, ekoci tca pamererita ote pe kiwetokw acitc kekwan ke pe wapatarikokw. 15 tipahikan irikik ka ki pimoteian, 250 aski tipahikan irikik e asitatc. Ni ki pimotan 10 kicikaw irikik. Kakona nac wentaki. Ni ki micta witcihikon kaie ni pimatisiwinik. Ante sa. Ki ani pimotate Innu Meshkenu kaie kir? Tan tca irikik ka pimotein? Ni ki witcihikon aka tapwe kitci wi akatcian. Acitc sa awacamec kitci natawapamakik awenak. Kiapatc sa arictakon ke otamirotaian. Ki kiskeriten na, nac nama tapwe kitci naniwon. O, kanawapata sa, Sabrina, ka pimotetcik. Kanawapata sa, enko neriw ka ici kapecitcik. Nakapari, ki ka nta nakickowananowok. Mictahi ki nataweritamowin. Nama ni wi otamihawok. Ekoci Sabrina, mia kotc actew kitci pacitackaman ka kostatcin. Ki ka kackitan. Ecko wacan mocak ni tekwen nihe. Ni meo kir tawe. Osam te ni ki wentat nama icinakosiwok nehirowisiwok. Mitowi kotak ka ki witcikatcik nehiro otenak, ka ki kackitatcik e kiskinohamasotcik. Ekote icinikatakaniwitcik mia wapamin. Wetci icinikatakaniwitcik, e mikositcik okitc acitc e wapisitcik atamik. E tca ko itakaniwok awik e nehirowisitc, nama icinakositc kiskeritakosiw. Ekoni tca wetci mocak akohikon nihe. Ni kiskeriten tca e akatcian mia ko nte arotc awik kicpin e nakickowakik nehirowisiwok. Enko naha Richard, enko naha nictam ka ki matcatatc oweriw ka pimotaniwok. Kwei, kwei. Emmanuel, ekoni ci kitcipari kitci aimihatc Richard. Nama ni kiskeriten tan ke itak. Kwei Richard, Emmanuel nit icinikason. Enko naha ni witci otamiromakan Sabrina. Kwei, kekwan ka pe icirikok? Kwei, kwei. Ni ki sa mekwackowananak ka pimotetcik. Ki pe nta witamatitan tca e kicterimitak. A, micta mikwetc. Ki micta miro totawinawaw. Sabrina kaie nin mekwatc nit ici ocitanan tesinikan aniki otci IDDPNQL. Nihe tca mekwatc nit icitcikanan, ka kiwe apatcitakaniwok kekwan aka orina kitci wanactasomakak askik tekera. Aniki tca ni natawapamanan nehirowisiwok mekwatc neriw ka apatcitatcik. Ote tca aci mekwatc ni pe icanan Manawanik. Nihe e pe nta kanawapatamak Matakan, neriw e apatcitatcik panneaux solaires. Ekote kaie kirawaw enko ka apatcitaiekw. Ekote ni mia kaie nin. Nihe kitci nokok kekwan ka nanakatcitakaniwok ka ici takok askik. A, tapwe a. Kekwan tca e icinikatek nihe ka mitaian? Motetan Mamo. Wetci ni totaman awacamec kitci kiskeritakosiak acitc kitci tatcik kaie kotakihi ke pimotetcik. Anotc nihe kape nipik, 57 ni tacinan e pimoteiak, nehirowisiw acitc emitcikocicak. Tapickotc tca ki ka meninananow arotc ka ki itaniwok. Nehirowisiwok otci acitc ki ka ocitananow kotak kekwan kitci nahipariakw tapickotc iriniwok. E pimoteiakw ki ocitananow kirika miro pimatisiwin awacak otci kitci wapatakik miro pimatisiwiniw. Kaie kotenaminak otci kitci wi miro pimatisimakak kit icikiwininaw. Ekote meka ka ici pimotananow, ka icinikatamakw Nitaskinan. E aitcikeiakw nta ki witcitananow kitci miro pimatisimakak, kitci manatcitaiakw kaskina ka ici aitakok. Kaie tca awacamec kitci nokotaiakw kirano Atikamekw e kicteritamakw aski, ekote meka ici tipicinoiakw askik. Micta meka ki kicteritenano e tepicinokw askik, ekote wetcihokw, ekote kaskina e ici tapitik. Ehe, ni tapweten, nihe apitc ka pimoteian ni meskano nete Wolastoqey otaskiwak. Nihe apitc 2016, tecikotc ni ki wapaten e apitc mackawak askik ka ici takok opimatisiwininak. Omanito watisiwinik, omitoneritcikanik, owiawinak acitc ot iciwerimowinik. Ni micta mireriten e ki nakickawak Richard. Mictahi ni ki kackitamason e ki pacitickaman ka ici akitcian. Aniki ka pimotetcik Motetan Mamo, mari ki ici karike, kata takocinaniwok nete ka ici takok pow-wow. Matci ki ka pehananiwok. Mamitcitc ka icaian Manawanik, enko nihe otci pow-wow, e ki nta nimian. Kaie nin ekote aci nikotwaso pipona. Ni micta nakasin wapake ke kwario minawatc nitaskinan ke pe ici matanamikatc. Ekote tca, mirokwamikw, wapake tca minawatc. Tcipaiatiko kicikaw, 2 Otatakon pisimw, 12 tipahikan. Ni ki tcamha Patrick, nte ka mitatc Tourisme Manawan. Kata pe itew kitci pe natamikok wiec 16 tipahikan, nete kitci icaiakw Matakan ka ici actek. Ekote maka tca. Ki ka tca miro pa wawapatenano pekatc nte e icinakok. Wow, micta kitci mironakon, nit ici mamitoneriten, nihe ka matinawok, takon otias capotc atisokan mitowi e iteritakosic. Mekwatc tca notc e iterimoian, mia tca nte e arwepian notcimik e pa itacikeian. Osam ninokin tekaci mekwatc micta otenak e pa itacikeian. Onikaniwon kitci pimatisinaniwok. Terak nte e mekwa kicikak kitci mamitoneritcikatek. Aci tca anotc ni kiskeriten nihe kitci ici mamitoneritaman, kitci pakiteritaman nihe micta otenaw. Tepirak tca notcimik kitci mikawian. Ohwe wapataman tepirak ni mikawin kekwan ka ki pe ici witamakoian. Nipi kirowe anihi sipi. Ki witamakonano kaskina kitci pakiteritamakw kekwan. Enko nihe ka otcipitcikemakak e mitciiakw. Ni ka apatcitan kaskina ka pe ici kiskinohamakoian pimatisiwinik ote pe aitacikeian Matakan. 16 tipahikan. Sabrina kirika Emmanuel. Kwei. Patrick nin. Naha tca Herman. Enko ke pa itcirikok ota irikik ka pa itacikeiekw. Oh, kitci mireritakon. Kwei. Matci ki ka positasonano tcimanik acitc ki ka piskawawok mockipewanak. Acitc tca ki ka matcipirinano tciman. Wow. Nama ni kiskeritete matcipiriok tciman. Pecerkas nin ka posin nin tciman. Tapwe a? Wow. Ki ka maka tca mirokineritenano nihe. Tourisme Manawan naha neriw ka tiperitak Manawan otenaw. Kaskina nihe ka ici coriakemakak acitc ka atoniwok kekwan nte kaskina e actaniwon 100 % Manawan otenaw otci. Misawatc tca aka moci e ki otci orisinihikatek. Tan ke ati aicinakok, kirano patam ki ka orisinahenano ke ati icinakok. Nin e iteritaman misawatc e ki micta aitaniwok nama soka nihe kata pimotemakan. Matci aka ki pe witen kekwan ka wi otamirotaiak nihe Tourisme Manawan acitc nihe Matakan. Ni ki acotamasonan kirika kitci witamowakitcik aniki ka pe mantewitcik ota notenaminak. Kaskina nihe otci ka wi manatcitakaniwok askik ka ici takok. Mitowi nihe nipi acitc notcimik e arimotcikatek. Micta miro witcikatew tecikotc kekwan nihe ka manatcitakaniwok, kekwan ka ici aitakok waska. 30 tato tipahikanicic wiskata tcimanik. Oh, wow! Micta kitci mirwacin! Aci tca. Aci ni takocininan. Ehe, ni mirotcitanan ota. Ekoci pekatc pa aitapikw, pa wawapatamokw acitc orapatamokw pikokan ke ici nipaiekw. Ninan tca Herman aiapitc ni ka tcipakwanan mos wias acitc pakwecikan. Psst, Sabrina! Matci tca kirika kita ki arimotamonawok Patrick kirika Herman aniheriw ka wactenamasowakitcik. Ehe, tapwe kotc. Patrick. Matci ani ki ka wapatenan nihe ka wactenamatisowakeiekw. Keska ote e pe icaiak. Ehe. Ken aci wiec panneaux nicok nete ici actew okitapok ka ici actek otananik tcipakwewikamikok. Enko aci e ki wapatenawaw nihe ni. O, nit iteriten ni kotak kekocic. Ekote aric mia ni isperinan ninan otci. Nia, kekwan wetci orapatamekw ohwe kitci wactenamatisowakeiekw? Tarakw osam e kictapatak acitc e mirwapatak nihe ka wi iteian. Miro pe aitcikewakaniwon nihe notcimik. Ka wi iteian, kirawe nihe miroperin patok nihe nictam ka apatcitaiakipan. Nihe tepirak ka apatcitaiak. Tekaci miro wactenam miskomiwociriw. Acitc nama aspin kotc ni ka ki weperinan gazoline e awatcitaiak kitci pitaparihak towekan ka wactenamawakaniwok. Kirawe aci miro kanaweritcikatew mitcim. Nama sa wirata aka e mirwacik, aric nama wirta ni ki otci orapatenan ke witcihowakeiak ota kitci wactenamatisowakeiak. Osam apicacinopan acitc aniki batteries aspin kotc tcakaskisopanik. Nama aci witcihiwemakan. Nama tca mirwacinopan nihe kotak. Mocak tca kaie pe takocinitcik mantewok tato marakanan. Patam otci takok e miroperik tcipakwewikamikok. Eko aci ohwe orina e miroperik ka wactenamatisowakeiak. Micta miroperin miskomiwoc kaie, wacte wacitc nihe kitotakan, takapikenikan mocak miroperin. Aie kwa misionik otci. Nte aci François ka witci otamiromatc IDDPNQL ka pe nta witamowitc kitci orapatamak acitc kitci actaiak nihe ka wactenamatisowakeiak. Ni ki itikotan nihe nictam ka apatcitakipan. Aniki otci neheriw kata mirwapatiniw, aniki sko ka icatcik notcimik e nta kapecitcik kekotc ka takonik omikiwamiwaw notcimik. Kictapatan wewerita kitci kanawapatcikatek kekwan mia ka wi apatcitakaniwok, kekwan mia e wi wactenamatisowakaniwok. Aka nte totcikatek, nipara wiec ickwatc kicikasonaniwon. Kaie tca micta wipatc ickwapatan aka mia e ici otapinikatek kekwan. Micta kictapatan nihe. Nama arimatc micta mikatew. Kicpin e ickwa aikanok takwakik, tepirak kipahikatew kaskina. Ni ki wapamaw neta towekan ka itapiketakaniwok kekwan, tan e irapatisitc. Wetci apitc neta towekan kwecan neke kekocic isperike kitci takok ke wactenamatisowakaniwok. Matci ko kaie nte aka tapwe e sakasiketc pisimw. Ekote meka isperik nihe. Patam ko kirika pisimw kitci sapihakaniwitc batterie. Tawok aniki kotakihik ka apatcitatcik neheriw kotenamiwak. Ehe. Nte actawok ka ici takonik notcimik omikiwamiwaw. Eckam ni kirawe aci apatcitakaniwon nihe ka wactenamatisowakaniwok pisimw ka witcitatc. Kicpin kanawapatcikatek weckatc tan ka ki ici wactenamatisowakaniwok. Aka kitci orina wanactasomakak acitc kitci wetcimikomakak kekwan askik ka ici takok. Witcihowakaniwon anihe ka wactenamatisowakaniwok. 2019 aci anotc. Kaskina kekwan meckotciparin anotc. Nte aci kekwan aka wetci nihe apatcitakaniwok. Tepirak ani ki nicinawaw e atoskectakeiekw? Nama, ni newinan ni. Kaskina tca papeikw takoniw ka nihi kiskeritak. Taw neta peikw ka nakomotc ko pawaw. Peikw ka kiceatisitc ka nihi kiskeritak ot irowisiwinik. Taw kaie tcipakwe iriniw minawatc nahairiman. Ka micta nihi kiskeritak notcimik ke ki ici manatcitakaniwok. Kaskina ka ici aitakok notcimik. O, aric Herman kir ni ka ki otaperiniwepan kirika kitemak niapitc. 2000 acitc 13 irikik ka ki asitackipan e pimipatcihin 400 tipahikan nihe otci Idle No More. Wir tipirawe. Wow, kice Herman. Kaskina papeikw ka ici kackitatcik tana. Ekoni mikoianow tawimotcik ka icispan kitci kanaweritamokw ki nehirowatisiwinino. Patam papeikw etaciikw ki ka tatitenano. Ki kackitawinino kitci kanaweritamokw, ki kiskeritamowinino. Taw ka atosketcik, ka natohotcik, kotakahik mikiskosowok. Taw kaie kispotki ka ici tiperitamok kice okimawinik itekera. Tapiten nihe kaskina ka ici kiskeritamokw acitc anihe ka wi manatcitakaniwok kaskina ka ici aitakok askik. Kata tapan papeikw aniheriw kitci nakataweritak kitci pimotemakak kiapatc ka ici kiskeritamokw acitc ka ici kackitaiekw. Kicpin kaskina nete nehiro otenak totcikatek kitci manatcitakaniwok kaskina ka aitakok notcimik, kata miro pimatisimakanopan mictaski. Kirika isparik kicpin e micta mitcetinaniwok. Taw neta peikw e pe nta wapateriwetc e wikwamotakaniwok. Tapwe ni ki wapamawok aiteta wikwasatikok e ki maninikatek wikwas, ekoni nihe otci. Ekoteni aric nihe kacikeritakok, eckam nictam warowik ici natcipitawok wikwasiriw. Aniki ka kiskinohamaketcik. Kekwan tca e isparik meka aniki ka kiskinohamakaniwitcik kitci wikwamotahiketcik? Mictahi apatan wikwas. Nama tca kaie kaskina maninikatew wiec mictikok. Manatcitakaniw meka minawatc kitci nitawikinik wikwasim. Patam tca kaie mia anihe ka mirwacik wikwas kitci otamirakaniwok. Nama arotc wikwas totcikatew. Ekoni wetci pekatc e arimotamak nihe kitci manatcitakaniwok kekwan e pe kiwotaniwok. Tapwe mirwacin e pe kiwotaniwok coria. Aric takickemakan ko kaskina ka aicatakok notcimik aka manatcitakaniwok. Wanactasomakan kaie kirano otci. Ni nataweritenan kaie kirano otci nihe ka totamok acitc ka ocki pimatisitcik otci. Mictahi kekwan ni ocitanan wirawaw otci kitci kiskinohamawakaniwitcik ka ici kiskeritamokw kit irowisiwinak. Kaie wirawaw kitci kackitatcik acitc kitci kiskeritakik ka ki nakatamakoikw acitc askik itekera. Patam tca kaie otcitakotc kitci nama aitotcikatek kekwan kitci manatcitakaniwok. Kicpin nataweritamokw kitci takok neta kiskinohamakewin acitc matinamakewin ka ocki pimatisitcik otci otakocin. Kit iteriten a nipirakanapano names wapake? Esko apiciciian ota ni pe ican. Nit iteriten tca otcitakotc awacamec 30 ka ka patorano. Kicpin tca micta patahomote, nete ki ka nta acamananowok ka kiceatisitcik kotenaminak. Aniki tca mikisiwok ki ka acamananowok kicpin awosi patahoke. Nama kekwan wanactakaniwon ota. Kek ko namesak kotakahik ka patahikik ota? Taw okacic acitc atikamekw. Tan e iten, atikamekw? Kekwan wetci icinikasotcik niheriw namesak ka icinikasotc? Ninan nit arimwewininak ekote e itemakak nihe atikamekw names ka icinikasotc. Ei, iriniwok, takon kekwan wetci mitakok. Kit iteritenawaw eckam kiwe kiskeritamok ot irowisiwiniwaw ka ocki pimatisitcik. Irikik ke takok notcimik, nihe nehiromowin acitc otirowisiwin kata pimatisimakan ni. Enko nihe notcimik, mocak ka ki pimatcihikoiak, esko micta weckatc. Tapwe ni, kiapatc micta nehiromonaniwon. Nama tepirak nehiromonaniwon, takackemakan kirika. Tepirak nihe nehiromowin micta mantowatisiwakeok nehirowisiwok aka tca wawatc e kiskeritakik. Kecpin wewerita nanto kiskeritcikatek peikw itewin, ki ka wapatenano e apitc mackawak tekaci e itapatak. Micta mitcenwa itewina ite ka ici itapatak. Nihe itewin pisimw, ote kit arimwewininak, naha tca pisimw. Enko ka icinikatak ka wasiketc. Minawatc e iteiakw awacic, enko naha wir wactenamakanicic. Kecpin kaie mamitoneritamokw, awasis e apitc mackawak kit arimwewinino. Ekote kaskina e otcipariki pisimok anihi itewina, e apitc kicteritakok ka waiaki, kekwan ekote e aspictek ki pimatisiwinino. Kotak kekwan kit arimwewininak, e iteiakw atcakw, e nehiromoiakw. Atcakoc ka itemakak, enko nihe ekote e otciparik nihe itewin atcakoc. Ekote e otciparitc atcakw. Kecpin e iteiakw nihe, ekote e otciparik ki mackawisiwinino, ka ici waiak. Nama ni tepirak e icinakok nihe. Meka kirawe mackawisimakak, e ici waskorek, e ici wactenamakoiakw. Ki nisitoten kecpin wewerita e natotaman itewin. Takon kotak kekwan. Ki kiskeritenano e itemakak. Apitc ka masinahamapan, e apitc mackawak kit arimwewinino. Tekaci itapikecimokowok kimocominowok, enko nihe mia ka taci witamapan. Kecpin e kanawapatamokw wewerita itewina, tekaci nete atamik. Ekote wetci nisitotamikowok kimocominowok. Micta ni ki sakitan nete ka ici petaman Matakan, micta kekocic ni ki kiskinohamakowin acitc ni ki micta papinan. Mari kicikaw, 3 Otatokon pisimw. Kecpin notcimik e patcikeian, mawotci ka sakitaian, enko nihe e kimiwok, e petcimamak cikopi kaie notcimik. Acitc kotak aka ke witaman micta tca ni noteparin. Kek wiskata. Ninan ni ka nataparanan, ni ka pe minananan, kirawaw tca ki ka ocihawawok. Wewerita kanawapamakw Herman. Kirawaw tca meka minawatc. Tan apitc anika nikatcisowan. Ka ickwa kihak nihe, aka mik kicirek namesa Herman. Ni ki witamakonan tca kekwariw wetci totak niheriw, e caweritciketc wirctam. Kictapatam niawik, nihi totak caweritak askiriw. Ni wapatarikonan aniki e nicitcik e apitc micarik okicteritcikewiniwaw kaskina ka ici takok askik. Kaskina ka ici cawerimitokw aski. Enkweriw ka ici witakik e kicteritakik. Kecpin e mamitoneritamokw, ekoni kaskina ka arimotamokw otakocik, ka waiak, ka kicteritamokw ki pimatisiwininak. Kitci kiwe miraiakw kikawino aski aka kitci apatcitaiakw. Wir meka kaskina niheriw, nama ki tiperitenano aski. Wir ka tiperimitokw. Ni ki witamakowin aci micta matci e pe moskitcik kimocominowok awesisak, e otci nokositcik. Ni mikawerimawok kimocominowok aka wiskat e ki otci nakatakik nitaskinan. Itapiwok. Wow. Ki ni pe icawok. Erwek sa. Ekoni ka isparik ta wow ka papimatisian nihe otci pe ite mocak mikisiw ki pe nokosiw kitci wapamak. Tapwe ni Jennifer kirika ki wapamanaw nete Restigouche tana. Micta miro nihe e ickwa papimatisiakw. Ni titcis ni mamitoneriten. Ki ka sa ni potc wapamananowok nete icaiakwe Ilnu askik. Patama ki ka tapwetenano Sabrina. Irikik ka ki pa aitcikeian tcikamek nehirowisiw totcikewinak. Micta ni ki witcihikon, enko tca nihe ka wi witamatokok epwamoci icaian Manawanik. Osam tepirak nictikwan ni apatcitatai. Nama tca ni wi pacitickatai. Ka ickwa pimatisian nete nitaskinan, kirowe aci nitehi ni pimatisiwakan. Kaskina nihe ni ki kiskeritamohikok nehirowisiwok e kicteritakok kaskina nihe ka manatcitakaniwoki notcimik ka itatiki. Nama ni tepirak kitci manatcitakaniwoki. Aric ma kitci mamowinitonaniwok kekocic e witcimotakaniwok iriniw, awesis, notcimik kaskina ka ici aitakok kekwan. Ekoni icinakok tapickotc e ici mamowinitowik nehirowisiwok acitc emitcikocicak. E aitcikaniwok notcimik acitc e nikanictakaniwok otirowisiwin acitc onehirowisiwin. Kaskina nihe ka kicteritakok kitci manatcitakaniwok ka ici takok notcimik, mitowi peikon nihe kotak ka kicteritakok pimatisiwinik. Wikosimiwemakan aka petak emitcikocimowinik kitci ici mamitoneritcikatek. Irikik ka ki pimatisian nete kiskapewak acitc nitaskinan, mitcetc ni ki nakickowawok ka mitatcik kicteritamowiniw askiriw otci. Kir tca ka tapwetaman ohwe, ekote kir ke totaman. Mictahi nihe aski arimotcikatek. Nama wawatc kata ki oritcikatew e apitc micak e ici kicteritakok. Ka ocki pimatisitcik otci actew kitci nakataweritamokw. Kirano anotc actew aci kitci itatisiokw ka ki totakik kimocominowok. Kirano meka nikanik ke mitaiokw, tan kotc ke ici kackitaiokw. Ekoni ka itetc Stanley Vollant mekwatc ka papimatisitc Innu Meshkenu. Mantokasowin e pimotakaniwok. Nictam ickwa kitci ocitamasonaniwok ke ici mitimaniwok. Ekote tca ohwe ka wi mikawasikemoian kaie nin nitirowisiwinik itekera. Enko ka ki pe nikanictaian nictam ka pe matcitaian ohwe. Kitci kicteritcikatek aski, mia peikon e actamasonaniwok kitci kicterimitisonaniwok. Irikik ota ka ki pe nta aitcikeian, ni ki kiskeritamohikon e actek aci kaie nin kitci matameian ocki nimeskanam, kitci nakataman tca nihe ka ki pe ici pimoteian otananamik. Nama potc mia nehirowisik nit icinakosin aric askik ni otapikecinin. Erowek ni takicken kaie nin kitci pa wapataman pa wawacic kitci pantokoian e panimian acitc e pa wapataman kicteritamowin ka miwotakaniwok onehirowisiwininak. Nihe kaie capitowan, Akiawenrahk e wapataman. E ki kaie kiskinohamakeian wendat arimwewin nete Wendake kiskinohamatokamikok. Peikon nete e ki kiskinohamakeian kice kiskinohamatokamikok. Kaskina nehirowisiwok papeikw pimatisiwakew onehirowisiwin. Nama taw aric nehirowisiw otenak ka taciketc nehirowisiw, peikon kaie mia wapaminik ka icinikatakaniwitc nehirowisiw. Nin tca nit iterimitison otehimin. Tekaci kitci icinakosian otehimin. Patam okitamin kata actakaniwon, ekote icinakok. Kirika nin mikinakw, enko aniki wendat iskwewok ka ki mirakanitcik. Ki ka pe kiskinohamowitcik e tapikecinian, mikinakok ni tapikecinin. Ni ka ki iten nin ka kicteritciketc, osam nin meka ni tipirawe ni pimatisin. Enko anihwe ka pimatisickakoian. Tapwe iskwew, wendat, wendat nin. Kir tca, awin ni kir? Minawatc ke peikok nitasinan aci ni ka pe takocininan.